Jadi, Buk, kama ka pai pasang gaek tu, pai baduo-duo deh. Jan ditinggal liau. Ado, Buk, ndak nyo basuah piriang, yo doh. Kakinyo tengkak. Nyo salamo tingga tu lah baungguak piriang. Badoso awak nan pai tu. Iya kan? Nah. Kadang-kadang lai ado lo toleransi isteri ko. Dah, besok anak awak di Malaysia, kemah, kanan kemamasan awak pai kain, pai udah lah yo. Udah acok tingga. Lah arok lo suami ko ka pai. Alah tibo di ari H tu ko, ai kecek ibuk ko. Kalau pai lo, Udah, sia maagiah makan kambiang. Ndak jadi lo gaek ko pai tu. Lah tingga lo nyo jo kambiang. Kok matinyo ibuk pai tu, ibuk badoso. Jangan ditinggalkan suami kita. Iya kan? Nah. Para jamaah, kapan teringatnya kita kebaikan suami, kebaikan isteri itu? Setelah dia tiada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. أما بعد، فيا أيها المسلمات، ibu-ibu majelis taklim yang telah berkumpul di Masjid Al-Muhsinin dalam rangka kita silaturahmi, menjalin ukhuwah Islamiyah, membentuk karakter takwa, mengamalkan ajaran Rasulullah dengan kalimat yang sering kita dengar, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول." Dan tujuan kita diciptakan oleh Allah, yang pertama itu adalah mengabdi kepada-Nya. Kalau yang lain kita laksanakan dulu, maka kita mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang kita utamakan daripada menyembah Allah. Ini yang berbahaya. Karena mempersekutukan Allah adalah dosa yang tidak diampunkan-Nya. Semoga kita terhindar dari itu. Bermacam-macam juga organisasi pengajian ibu-ibu ini yang telah saya lihat dan telah saya kunjungi. Ada namanya BKMT, ada namanya Wirid Yasin, ada MTI, ada MT, ada wirid wanita abrar, wanita baik-baik. Ada namanya majelis ilmu. Nan alun basuo di ambo kumpulan wirid wanita janda-janda. Ah, tu alun basuo lai. Alun ado basuo lai sampai kini. Saya doakan ibu-ibu yang masih tetap beraktivitas dengan wirid pengajian ini, semoga apa yang kita dapatkan di dunia membawa berkah. Kemudian setelah itu, karena hidup kita ini memang maju terus. Maju ke mana, Pak Ustadz? Maju ke pintu kubur. Itulah hidup kita ini setiap hari. Semoga nanti dalam kita dijemput oleh Allah, mudah-mudahan meninggal kita husnul khatimah. Kemudian dilapangkan kita di alam barzah, dimudahkan kita berhisab di mahsyar, dilancarkan kita meniti sirat, dan masuk sorga bersama nabi-nabi dan rasul-rasul serta orang-orang saleh. Amin, ya rabbal alamin. Lai sehat sajo ibu-ibu? Ambo sebagai urang gaek yang berusia sekarang 70 tahun, 19 hari. Jadi, balabiah 19 hari. Karena tepatnya tanggal 10 Juni kemarin. Ndak ada ulang tahun dalam Islam. Nan ka kito ingek, ulang mati. Jan ulang tahun kelahiran, ulang tahun kematian. Mengingat kematian itu yang disuruh. Lihatlah hadis. "أكثروا ذكر هاذم اللذات، يعني الموت." Apa artinya itu? "Ingatlah olehmu sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup." Apa saja kelezatan yang kita rasakan di dalam hidup ini, dengan datangnya itu semuanya hilang. Ado nampak di ibu urang lah ka mati tu ingin babini baliak? Ndak ado. Kutikonyo payah tu, ha, ajarilah den bini lai doh. Ndak ada. Karena semua kelezatan, berumah tangga lezat, ya kan, melihara anak dan cucu lezat, pergi berdarma wisata lezat. Tapi ajaklah urang sakaratul maut tu, pai kito ka Mandeh kini baa aja. Ndak amuahnyo tu lai. Ado pitihnyo balipek-lipek dalam dompet, ibu cabuik salan sakunyo, ndak kanyo tagah lai tu. Karena yang dilihatnya adalah alam gaib ketika sakaratul maut itu. Itu akan datang kepada kita semuanya. Jadi, ke depan ndak usah ulang-ulang tahun dunia ko lai. Yang akan kita ingat kematian. Kata Nabi lagi, "Kafa bil maut wa'izah." Cukuplah maut itu jadi pelajaran bagi kamu. Kita kan sering pergi takziah. Ya kan? Kenapa kita pergi takziah itu disuruh oleh Nabi? "Haqqun muslim alal muslim khamsun." Hak orang Islam itu dari orang Islam yang lain lima. Apa itu? Yang pertama, raddus salam. Jadi, kalau terdengar teman kita mengucapkan salam, kita balas dengan sempurna. Walaupun dia sepotong membaca, "Assalamualaikum," jawab dengan sempurna, "Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Tiga, dua kelebihan kita dari dia. Apa kelebihan kita dari dia? Dia mengucapkan tadi, "Assalamualaikum, selamatlah kamu." Ya kan? Kita menjawab, "Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Selamatlah kamu, dapat rahmatlah kamu hendaknya, dan dapat berkah. Duo lenggek tambahnyo di awak. Ya kan? Lebih baik dari yang dia ucapkan tadi. Jadi, jangan lupa, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, kalau kita sudah diselamatkan Allah, dan kalau kita sudah mendapat rahmat Allah, kalau berkahnya sudah kita kantongi, apa saja kehidupan di dunia ini, kita akan merasakan lezat. Kecek urang Minang, raso diureh aia mawa nan bak maminum pati santan. Sanang anggoto katujuahnyo. Kepala dingin, dada lapang, pikiran tidak ada merasa kusut masai. Inilah kalau berkumpul kepada kita, pertama selamat, kedua rahmat, ketiga berkah. Tapi ketiga-tiganya kalau dicabut oleh Allah, lai ka namuah urang tu urang paliang kayo di dunia. Samo jo itiak baranang dalam aia mati kahausan, ayam batalua dalam padi mati kalaparan. Tidak diberi dia kepuasan oleh Allah. Sehingga dia mengurus segala hartanya itu sampai malam dia tidak tidur. Tatap jo telepon, oto awak nan itu lai dapek muatan. Ya kan? Kapa awak nan itu lai baisi. Kapa tabang pribadi patang ko baa lai salamat. Tidak ada waktu untuk zikir. Ah, ini kalau berkah dan rahmat sudah dicabut oleh Allah. Itulah yang kita baca dari salam umat Islam. Jadi kita yang mendengar jangan tidak menjawab. Itu hak orang Islam yang harus diterimanya dari Islam yang lain. Yang kedua, wa iyadatul marid. Maliek kawan sakik. Lai tabiaso di ibu-ibu ko? Lai, alhamdulillah. Caliak kawan sakik tu. Tata tertibnya bagaimana? Ya kan? Etikanya bagaimana melihat orang sakit itu? Pertama, di sana jolong awak masuak, senyum ka inyo, baco salam. Kalau di waktu salat awak masuak, di jam salat lah. Alah bauduak, alah salat? Iya kan? Deh, ambo caliak lah cerah muko dari jolong masuak sari. Mudah-mudahan capek sehat. Basamo-samo kito majelis taklim baliak. Itu terbujuk dia, walaupun sakitnya apa? Parah. Iya kan? Ah, begitu tata tertib, tata krama melihat orang sakit. Jan dipatakuik-i urang sakik ko. Ondeh, mujua lai capek den kamari. Den caliak mato kau ndak baurang-urang lai. Ndak ka lamo kau ko doh lai. Zikir-zikir se lah dih. Ha, tu tambah parah sakiknyo. Kan? Ndak mambujuk awak, namonyo mampatakuik-i. Kan? Jadi semuanya ada adab-adabnya. Ya kan? Yang kedua, misalnya ada orang tua teman kita sakit. Ya kan? Pai lo awak mancaliak basamo-samo urang gaeknyo ko. Sabab urang gaek inyo, urang gaek awak. Ayah inyo, ayah awak. Dek lah raso dakek bana. Inyo baayah ka ayahnyo, awak tibo sinan lah sato lo awak baayah. Ya kan? Kan dakek nah tu. Apo iya mancaliak ayahnyo sakik tu? Ayahnyo ko sadang itu, ah. Lah nyo bisiakan dek anak nan ciek Yasin ka talingonyo. La ilaha illallah. Awak tibo sinan. Lah barari liau sakik ko? Lah saminggu mani. Ondeh, ko tamasuak nan tahan angok urang gaek. Di sampiang rumah ambo, urang sakik co iko, ah, 2 hari nyo lah lalu, cik. Ha, nyo tenju di anak. Iya kan? Jadi semuanya ada adab-adabnya. Oh, mambawo makanan, itu masalah nan kaduo tu. Limau manih, jaguang abuih, alai. Kan ado lo buah-buahan nan nyo kumpuan di urang, tu nyo bungkuih jo plastik. Iya kan? Ado rambai, ado lengkeng, ado, iyo lengkeng namonyo. Ado salak, ado buah naga. Iya kan? Ha, dibawo itu. Itu nan kaduo tu. Kalau ambo, Bu, ah, iya kan? Sadang sehat ko agiahlah makanan. Jan kutiko sakik dijinjangan makanan, sadang limau manih se paik di urang damam tu. Iya kan? Ah, urang awak ko kadang-kadang ndak, urang sakik nan babawo makanan. Ha. Ah, sudah awak wirid ko, pai makan awak samo ka Lamun Ombak. Ah, tu rancak tu. Iya kan? Kutiko sehat. Jan kutiko lah sakik diundang makan, ah, nan ka taraguak dinyo lai. Ah, lah bara? Lah duo. Yang ketiga, wa itba'ul janaiz. Ya kan? Mengiringi jenazah ke kuburan atau kita datang bertakziah. Kadang-kadang awak mengiringi jenazah ke kubur tu indak lo ado sempat, indak ado waktu. Karano, ya kan? Awak ko sadonyo kan urang sibuk. Karajo di PT, sibuk. Kan? Ha. Sibuk sadonyo. Ado nan sibuk jo galeh, ado nan sibuk jo makanan, ya kan? Ado nan sibuk balaki panjang sarupo puyuah. Ya kan? Ha. Ya kan? Macam-macam. Ha. Sarupo jo ambo ko ado sibuk jo dakwah. Iya kan? Subuah tadi di Masjid Nurus Sakinah. Malam pulang dari Maninjau. Iya kan? Sudah tu lah batambah lo di SD Al Azhar. Tu lah siko pulo. Ha. Dakwah panjang se. Mujua sibuknyo lai jo itu. Kok sibuk babini sajo, ha, bara ka tacarian. Itu, Ibu dan Bapak. Ya kan? Ah, ndak sempat kita mengiringi jenazah saudara kita ke kubur, datang bertakziah. Bertakziah tu pahalonyo gadang, Ibu. Ambo diagiah nasihat dek buya senior. Buya senior tu, tu gaek dari ambo. Mungkin ayah ambo, kutiko ambo jadi mubalig, baliau lah gaek jo. Ambo baru-baru, sekitar umur 30-an. Ah, kato baliau, "Ustaz Datuak." "Iyo." "Kalau ado urang mintak takziah, Ustaz ado wirid tatap, sagantian wirid tatap tu dek ustaz lain, pai Ustaz takziah." Iya kan? Ah, begitu. Kalau ado urang mintak takziah, sagantian wirid di masjid tu, pai takziah. Karena takziah itu mambujuak urang nan dapek musibah. Nan rusuah kan dibujuak. Iya kan? Tangih diantokan, tagamang bajawek. Begitu. Nah, ado pantunnyo tu. Nah, kalau urang tagamang ndak dijawek, bahayo. Urang Kamang jo urang Magek, ka pakan ciek baduo, adiak tagamang lai bajawek, uda tagamang jatuah sajo. Oh. Ini. Jadi rusuah babujuak, tagamang bajawek, tangih baantokan, sakik baubek, luko bataweh. Bersama-sama kita datang sesudah salat maghrib, bertakziah ke rumah saudara kita yang ditimpa musibah, di mana orang tua beliau 2 hari yang lalu sudah dijemput oleh Allah ke rahmatullah. Apa iya sama-sama? Iya kan? Bertakziah tu jan disampaian itu, ah. Lah barari liau maningga? Tu kecek, ah. Lah 3 hari, lah patuik lo mah. Bara umua liau? 90. Ah, tu lah patuik. Itu janguak karo namonyo. Ya kan? Awak pai bujuak urang, itu nan kecek. Ya kan? Atau baitu kecek awak. Kalau ndak mati-mati lah urang, ah, ndak tamuek doh di dunia ko leh. Mujuanyo lai mati lo urang gaek awak, mac. Kalau dalam musajik awak samo-samo kini ko, ndak ba dalam takziah jan. Ibo ati urang nan dapek musibah tu. Ya kan? Atau baitu kecek, bara suami Ibu umuanyo? Suami ambo 80, Ibu ambo 50. Ah, bialah mati, cari umur 60. Itu ndak takziah namonyo. Mencari pakaro. Ah, kalau secara benar dan betul menurut petunjuk Nabi kita pergi takziah itu, berapa pahalanya? Masalul jabalainil azimaini. Seumpama dua gunung yang besar, kata Nabi. Nah, kita ambil secontohnyo gunung awak. Kalau ibu pai ke kota wisata, ke Bukittinggi, ya kan? Udaranyo kan sejuk. Kalau ibu lalu di Koto Baru, malengong ka suok, nampak Gunuang Marapi. Malengong ka kida, nampak Gunuang Singgalang. Kaduonyo tu jadi tumpuan dek urang Minang. Bialah macet ari rayo urang pulangnyo dek ka kampuangnyo ka sinan tu. Bab itu, Marapi raso mangijok, Singgalang raso maimbau, rumah bagonjong saru manyaru bak ka putuih hati dek taragak. Dijalangnyo kampuang ko sahari duo hari, walaupun dari Bukittinggi ka Padang macet 8,5 jam, jauah daripado ka Makah. Ka Makah 8 jamnyo, Pak. Hari rayo patang ko, hari rayo katigo tu, ha, 8,5 jam dari Bukittinggi ka Padang. Ya kan? Itu. Tapi urang pulang kampuang juo. Baa mangko baitu tu, Pak Ustaz? Lai tahu ibu sababnyo? Ka langik tabanglah bangau, rauknyo ka sawah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Ha, itu awak dalam iduik ko, jan sampai lupo rasuak jo jariau, jan sampai lupo tonggak jo sandinyo, karano rumah gadang tu tagaknyo dek ado sandi di bawah tonggak. Ha, itu nan dicaliak pulang. Ambo di kampuang tampek kalahiran ambo tu, Bu, indak masuak listrik tu. Sabab nan mudo-mudo, adiak-adiak ambo lah mambuek rumah ka dakek Pasa Baso. Tanah ado sinan. A, kampuang nan tuo tu tingga, tingga rumah gadang bagonjong ciek. Nan lain-lain lah runtuah. Iya kan? Jadi kecek urang PLN, kalau disambuangan tonggak listrik dari Jalan Raya Batusangka Bukittinggi ko, itu tujuah tonggaknyo, Pak Ustaz. Rumah cieknyo, rugi kami, cek. Jadi ndak masuak lampu ka sinan. Tapi ambo pai jo ka sinan, Bu. Ka rumah ndak masuak lampu tu, sabab sinan ambo dilaian. Ditanaman pusek ambo di bawah janjang. Kecek urang kalau pusek banyuikan, urang tu marantau. Kalau di bawah janjang, nyo baputa-puta di rumah se. Ndak basuo dek ambo tu. Ambo di bawah janjang batanaman kakak anak tu, tapi ambo marantau ka Padang. Malah kini malala-lala pai mangaji ko sajak masuak YouTube ko. Nah, iya. Tanggal 2 bisuak nyo undang dek urang Minang ka Kalimantan lai. Iya kan? Ah, ini, Bapak-bapak. Jadi, ndak bana ramalan-ramalan tu. Anak kalau ditanaman puseknyo di bawah janjang, nyo baputa dari rumah ka rumah sajo. Sudah tu makan, minum, tu naiak lah baliak, lalok. Ndak benar itu. Kalau dianyuikan kakak anak tu, nyo marantau, ndak ado tu. Semuanya itu hanya ramalan, tidak benar. Iya kan? Kita dengan data. Baa mangko marantau urang, bapak-bapak, ibu-ibu, kadang-kadang Allah manjanjikan mungkin ka urang nan pai tu, rasaki ang ka ambo agiah kalau ang pai ka sinan, agak labiah dari di rumah aja. Itu. Ah, nan kaduo, ciri-ciri urang Minang ko, ibu-ibu, bapak-bapak, pai takziah, pai berekreasi, pai baralek, inyo ndak amuah lalok di ateh oto doh. Tu urang Minang. Mancaliak sajo jandela kalua. Wah itu. Iya kan, urang Minang ko banyak panggaleh. Ha, ko rancak siko duit kadai ko. Balaku galeh siko. Ha, tu. Ndak amuah lalok. Ha, ini bapak-bapak. Iya kan? Tunjuk. Nah. Jadi, kaum muslimin yang terhormat, ibu-ibu yang saya muliakan, kita semuanya adalah orang-orang yang maju menuju pintu kubur. Sebelum itu, dapatnya kita membayarkan hak-hak saudara kita yang lain. Ah, sudah tu lai. Wa ijabatud dakwah. Memuliakan seruan. Sarupo ambo kini ko, ah. Iya kan kato Linda, "Pak Ustaz, jan lupo ndak? Satangah 10 mulai." Nan ambo pukua 9 tibo, sukonyo alunnyo lai. Iya kan? Aturannyo kan urang nan maundang tu tibo dulu. Iya kan? Anak ambo ko, ah, iya kan? Antah ndak tantu ambo dinyo, nyo hari ambo ko masuak sinan. Ni bapak-bapak itu. Ya, ambo ndak lo tahu, dek pintu lo sinan. Tu masuak ambo dari sinan. Iya kan? Ambo patuah salah lari, saya ambo kamari lalu. Iya kan? Iya kan? Wa ijabatud dakwah, memuliakan seruan. Tadi mangko, tadi kan babisiak ambo DP. Tu ambo sadang mangaji di Al-Azhar untuk guru-guru. Lai tahu ibu kaji ambo untuk guru-guru tu tadi? Ambo simpulan se ciek yo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Seba. Bialah gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Ha, itu. Itu se kaji ambo tadi sinan ciek. Kan? Ha, tu lah nyo agiah ambo kue, lah nyo agiah amplop. Tu ambo kamari lai. Malah si Linda ko. Ni. Jadi, wa ijabatud dakwah, memuliakan seruan. Ya. Sanang ati urang. Ambo, Bu, sabagai guru dakwah ko, bialah ambo tibo dahulu. Pado jamaah lah rami, ustaz lun tibo tu panjang lihia mah. Ka ma lah ustaz kalera ko lun juo tibo lai. Ya kan? Ya kan? Ya kan? Yang kelima, wa tasymitul atis. Apa itu wa tasymitul atis? Mentasmitkan orang bersin. Ini kan ringan saja ini. Mentasmitkan orang bersin itu bagaimana? Kan ado awak. Ah, kan itu ah. Nyo ndak bisa lo dibuek-buek tu, tibo sajo. Iya kan? Kadang-kadang urang yang bersin tu lupo nyo baco alhamdulillah. Padahal bersin itu di sampiang awak memang iyo disalemo, tu manulak panyakik barek kalua tu. Ado bibit panyakik barek ka masuak, ha, nyo tulak di basin tu. Tu mangko basin awak. Iya kan? Ah, urang nan basin tu ndak takana dek nyo mambaco alhamdulillah, awak ado duduak sinan. Ah, dibaco dek awak yarhamukallah atau rahimakumullah. Ado urang ndak itu nyo baco doh. Makannyo lu di urang kau lah je. Sembarang makan saja. Iya kan? Ndak itu jaweknyo kalau urang basin tu. Baco rahimakumullah atau yarhamukallah. Berapa indahnya aturan agama kita ini. Kalau kita mengamalkannya yang sumbernya dari Al-Quran dan Sunnah, benar kata Nabi, kita ndak akan pernah tersesat. Apa kata Nabi? "Taraktu fikum amraini." Aku tinggalkan untukmu dua tuntunan. Apa tuntunan itu? "Ma in tamassaktum bihima." Selama kamu masih berpegang teguh dengan keduanya, "lan tadillu abada." Tidak akan tersesat kamu selama-lamanya. Dia itu apa? Kitabullah wa sunnatu rasulih. Kitab Allah dan sunnah Rasul. Mandanga urang baco Quran tu sajo, diam awak, Bu. Tenang awak, diam. Itu bapahalo. Iya kan? Ha. "Wa ansitu." Diam. Diam kamu terdengar bacaan Al-Quran itu. "Fastami'ulah," dengar dan diam. Maka kamu akan mendapat rahmat. Tadi kita sudah uraikan apa itu rahmat. Dalam rumah tanggo ado ndak rahmat ko? Ado. Ha, kalau awak pai baralek, iya kan? Atau di surek undangan kito baco, kini kalah surek undangan tu dipindah urang lo ka WA, supayo jan pai nyo mantang ka sinan. Ndak baa doh. Itu kalah baundang tu. A bunyinyo, semoga anak kami yang menikah ini sakinah, mawaddah, warahmah. Ah, urutan sakinah, mawaddah, warahmah berumah tangga itu, apa itu maksudnya? Ya kan? Jadi rumah tangga kita kalau langgeng, ketiga-tiganyo dapek dak, Pak? Di ambo lah dapek ketigonyo, Bu, kok lah meninggal inyo. Lah dapek. Sakinah itu apa? Ketenangan. Saya dulu ketika muda, belum lagi menikah, itu abih pitih ambo menonton di bioskop sajo. Lah babini ambo, ibu-ibu, apak-apak, inyo sajo ambo tonton, lain ndak ado menonton nan lain. Sampai mati. Iya kan? Ini bapak-bapak tu. Ndak ado lai. Ambo cubo lo mambawa inyo sakali manonton film India, Hema Malini jo Dev Anand, ha, nyo lalok sudah dalam tu. Urang dari kampuang namonyo anak mamak, dak katuju dinyo manonton tu. Ha. Inyo nan katuju baulik-ulik sajo, Wak. Ha, ini paramanyo. Labiah-labiah kalau nyo buntiang kuciang. Iya kan, acok mutah-mutah. Ha, itu ndak tangguang. Nah, dek ndak ado manonton tu lai, dek jo inyo sajo dapek anak limo. Ah, itu kaum muslimin berkahnya. Iya kan? Jadi awak kalau lah menikah, jangan kumari, kok ka malala jo suami. Lai tadanga dek ibu tu. Nah, itu. Nyo ambo biar sakali. Jangan malala-lala sorang. Nah, kalau ado nan saumua ambo ko, ah, iya kan? Ibu baumua 65. Suami lah baumua 70 sarupo ambo ko, ah. Ajan kalau pai bao nyo. Jan sorang-sorang. Nyo pasan di anak di Medan, awak pai se sorang. Apak gaek ko tingga. Bao nyo. Sabab maso awak basandiang duo dulu, awak kan sabalah kidanyo duduak. Ah, kecek tukang pidato ke. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo sawoknyo, sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Iya kan? Nah, kemudian lah manikah awak sakian tahun, dapek anak. Ah, tu barubahnyo lai. Kalau sakinah tadi, ketenangan. Tenteram se awak di rumah lai jo suami, jo bini tu. Ndak ado pangana manonton lai. Ha. Iya kan? Malah kok buliah mangecek sari tu, ah. Kok tahu den babini ko sarupo iko, sajak sari den babini lai ko, cek. Akhirnyo ado urang lah lamo jadi karyawan, lah lamo jadi pagawai, alun nyo babini lai. Babini nyo umua 45, alun tamaik anak SD lai awak mati. Saya dulu umur 24 sudah nikah, umur 49 lah baminantu. Nah, tu. Kini cucu ambo lah 11. Ha. Iya kan? Ha. Anak limo. Mana rancak anak limo jo anak ciek? Rancak limo. Ko mangirim pulsa, ko mambalian baju koko, ko mambawa raun ka Malaysia. Nyo ndak do maagiah-agiah awak pitih do. Ko lah tibo sajo. Yah, lai iduik jo paspor Ayah pai umrah sari? Lai. Ibu? Lai. Ha, ka Malaysia, Yah. Nah, kalau anak duo, diantak dek bendi ciek, dianyuik galodo ciek, ma anak lai? Tu. Ah, jadi nama anak mudo-mudo ko baranak salah kalian taruih. Caliak Pak Irwan Prayitno 11 anak. Iya kan? Pak Meldi sambilan. Ya kan? Rancak baranak banyak tu kalau awak lah gaek. Ah, kadang-kadang taimbau namonyo ciek, datang nyo sadonyo. Farid, Pazuan, Mit, Dani, cek, ah, datang sadonyo. Tabaco sado. Sadang Cino nan marantaunyo di nagari awak, bakapuruik anaknyo. Ndak adonyo KB tu. Awak di nagari awak batahan-tahan lo baranak. Balaki nak iyo, baranak indak. Salah karajo tu. Kalau balaki tu risikonyo baranak. Ini jangan kecek urang tu. Kini lai ado jo batambah anak, Pak Ustaz? Ma, inyo lah maningga. Kama tambah lai. Ya kan? Ada lagi. Nah, jadi sesudah kita baranak, itu namo tingkatan rumah tangga kito mawaddah, baparakek ciek lai, tambah tagoknyo. Iya kan? Ah, apa yang akan kita kaji di sana lagi? Yang menjodohkan awak tadi sia? Allah, Bu. Jan ado nan tak cocok manuruik awak, sadang kecek Allah se cocok. Kalau ndak cocok, ndak muah Allah menjodohkan awak. Jadi, kalau ada kelemahan suami, Ibu tutupi. Cari kebaikannya yang lain. Begitu juo awak nan laki-laki ko, Tan Makmur. Jan bini se disalah, lai tadanga Tan Makmur tu? Ha, iya kan? Ha. Adolah awak nan suami ko nan kilaf bagai. Iya kan? Tibo ego awak, iya kan? Dibangga-banggakan ka isteri ko. Padahal kalau tidak adalah isteri ini, semua pekerjaan kita tidak akan tertunjang. Kalau pasangan mudo tu, kerja sama yang baik itulah membawa perekat yang kuat, namanya mawaddah. Nah, kalau lah sagaek ambo ko, iduik jo urang rumah lai. Ah, namonyo rahmah. Ambo lah, ambo apo tu, lah sampai ambo tu. Kumari pai ambo raun kutiko usia lah gaek, lah pensiun ko jo nyo. Nah, cuma nyo kini lah raun ka sarugo. Mudah-mudahan begitu. Sabab ambo tanyo nyo ka maambuskan napas tu, Bu. Ado utang ndak? Ndak ado ambo barutang doh, Da. Uda kan dapek amplop jo mangaji taruih, cukuik balanjo ambo nyo, ceh. Pensiun ado lo, ceh. Ndak ado ambo barutang-rutang. Cuma urang banyak indak mambayia utang ka ambo, ceh. Lai batagiah? Lai, janji ka janji se, rilahan se lai, ceh. Ya kan? Nah, ini. Nah, nan rahmah tu salah satunyo, ya. Ya, pasangan tu indak cinta lai doh, tapi ibo, sayang, ibo, ibo nan labiah, nak. Kutiko ambo masih baumua sekitar 39, anak ambo kan nan gadang lah di apo tu, lah di Diniyah Putri. Nan nomor 2 kelas 6, ah, pai nyo libur maraton. Kutiko tu ambo alun dapek rumah lai doh, rumah bakontrak. Ah, di Bukik Putuih ambo tingga, jalan ka Gawang. Kini Bukik Putuih tu ndak ado lai, iyo bana lah putuih. Bah itu, rumah nan sinan tu lah dibongkar, mambuek jalan jalur duo. Ndak ada lagi, udah diganti rugi. Para jamaah, pailah kami maraton naiak ka Bukik Aia Manih. Dulu tu kan mudo, baru ndak sakik lutuik gala tu. Ah, dibali nasi jo dendeang masiak di Gawang. Tu lamak bana dendeangnyo. Ah, makan kami basamo-samo. Sadang makan jo anak tu, ado urang gaek baduo. Sarawa treningnyo nyo guluang sampai di lutuik. Nan padusi ndak. Ya kan? Kemudian tangannyo baitu bajalan baduo. Nan tu kalau nan ciek tu tangan kida tu. Nan ciek lai tangan suok. Nan kalua tangannyo manjinjiang sapatu. Anyo galak-galak se baduo bajalan manyisir ombak tu. Ombak Aia Manih kan ketek-ketek, ha. Tapi indak putuih-putuih. Iya kan? Ah, tibo dakek ambo duduak, tagalak lo ambo mancaliaknyo. Bab itu indak bagigi kaduonyo lai. Tapi inyo nan baco salam dulu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Walaupun ndak pakai kopiah, ambo ndak lupo jo urang ko doh, ceh. "Iko Ustaz Ristawardi kan, ceh?" "Iyo, Pak." "Di ma Apak tingga?" "Di Kampuang Batu Muaro, ceh." Kan jauah yo nyo maraton tu. "Umua Apak lah bara?" "Lah 91." Ha. "Ibu bara?" "Ibu 79." Sekarang pertanyaan saya kepada ibu. Orang tua tadi bergandengan tangan, ketawa, ketawanya ndak manis lagi karena mukanya sudah keriput. Apakah dia sedang kasmaran? Atau mengulang cinta yang tertunda? Tidak. Itulah yang dikatakan rahmah. Ambo doakan anak-anak ambo nan mudo ko co itu andak. Ya kan? Jan tiok sabanta laki, satiok carai anak-anak. Itu danga di kalian tu. Ha, itu. Ndak rancak tu. Ciek anak, ciek lo apaknyo, ciek anak, ciek apak. Jangan. Banyak sekali ajaran Islam ini yang bisa kita terapkan dalam kehidupan bagaimanapun juga. Pokoknya berpedoman kepada Al-Quran dan Sunnah Rasul. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, para jamaah, rasonyo kalau panjang nah awak mangaji ko, tabik kantuak. Nan kaduo, ambo pulang tadi malam di Maninjau jam 2. Ya kan? Karano lah janji lo jo jamaah kuliah subuh lo tadi di Nurus Sakinah Ulak Karang. Sudah tu di Al-Azhar, beko ka Solok pulo. Jadi sudah zuhur ambo ka lalok kecek ambo sabanta. Ibu-ibu yang terhormat, kalau ado nan salah nyo sampaian di urang gaek ko, ai, ambo ado tingga ciek. Jadi ibu kama ka pai pasangan gaek tu pai baduo-duo dih. Jan ditingga liau. Ado, Bu, ndak nyo basuah piriang e do. Kakinyo tengkak. Nyo salamo tingga tu lah baungguak piriang. Badoso awak nan pai tu. Iya kan? Nah. Kadang-kadang lah iyo ado lo toleransi istri ko. "Da, besok anak awak di Malaysia, kemah kenan kemamasan awak pai kain, pai Uda lah yo. Uda acok tingga." Lah arok lo suami ko ka pai. Alah tibo di ari H tu ko, ai, kecek ibu ko, "Kalau pai lo Uda, sia maagiah makan kambiang?" Andak jadi lo gaek ko pai tu. Lah tingga lo nyo jo kambiang. Kok matinyo ibu pai tu, ibu badoso. Jangan ditinggalkan suami kita. Ya kan? Nah. Para jamaah, kapan teringatnya kita kebaikan suami, kebaikan istri itu setelah dia tiada lagi. Ya kan? Saya merasakan itu. Mudah-mudahan semuanya kita menjadi pasangan yang bahagia. Pisahnya pisah meninggal. Kita amalkan hadis Nabi tadi, nan limo pakaro tadi, kita berpedoman kepada Al-Quran, dan terus membina ukhuwah seperti ini. Ndak ada seindah kita bersaudara dan damai ini, Bu, daripado kito bakacamuak, bacakak, kecek Pak Samsiapan almarhum dulu, balago pagai. Andak rancak, kita damai yang indah. Itulah hendaknya yang diberikan Allah pada kita. Kalau ado nan salah ambo sampaian, ambo minta maaf ka ibu-ibu sadonyo, apak-apak. Nan bana sadonyo dari Allah. Saya ucapkan, Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, subhanaka, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.